Wid tid i d-ittwalin TQ5, mazal awal yettkemmil ɣef JSK, acku abeddel akken n tenmehla si Crif Mellal s wigad ixeddmen yid-s, ar Yazid Yarican wigad ixeddmen yid-s, mačči d ayen isbelɛen Iqbayliyen, ur t-ttettun ara. Mazal iṭuqqet umeslay, mačči di tmurt kan, ladɣa ayen i neqqar la diaspora, ama di Tuṛuft, l'Europe, ama di Lmarikan, Kanada, les États-Unis, d tmura nniḍen. Tikkelt-a, ad nerzu ɣer l'Amicale Internationale des Supporters n JSK, inebgawen-ines daki, d wigad, ama yellan, wigad yellan di Fransa, yecban win iheddren s yisem n l'Amicale, Rachid Cerfi, neɣ tagzemt n Kanada, tagzemt n Marikan, la d-ilin yid-neɣ akk ass-agi. Ad sen-iniɣ yiwen yiwen, ad bduɣ s win iheddren s yisem l'Amicale Internationale des Supporters de la JSK, Rachid Cerfi, ad s-iniɣ azul fell-ak a Rachid. Azul fell-ak a Rachid, azul akk fell-awen imdukal-nneɣ, a Muḥend, a Yusef, a Masi, azul akk fell-awen, imferǧen i d-ittwalin TQ5. Tanemmirt a Rachid. Si Lmarikan, atan tudreḍ-d isem-is, Masi Saidi n Tiglan, d aɛeggal n tegzemt n Marikan icudden ɣer l'Amicale. Ad s-iniɣ i Masi, azul fell-ak a Masi. Azul fell-ak a Dda Racid, azul akk imferǧen, tarbaɛt la JSK, i wigad yettabaɛen TQ5, i warbaɛ-nneɣ i yellan di Kanada, di lbar n l'Europe daɣen, a wen-iniɣ azul akk fell-awen. Tanemmirt, Masi. Kanada, tagzemt n Kanada, ad nebdu s uselway-is, Yusef Maẓuq, ma iniɣ azul fell-ak a Yusef. Azul fell-ak a Racid, azul fell-awen akkit, Racid deg Fransa, akked Masi, azul fell-ak a Muḥend Issin, dagi Kanada. Azul fell-awen akk imferǧen. Win, tanemmirt-ik a Yusef, win yettmeslayen s yisem n tegzemt n Kanada, daɣen, a Muḥend Abbu, ma iniɣ azul fell-ak a Muḥend. Azul fell-ak a Racid, azul i Racid nniḍen, le porte-parole, win yettmeslayen s yisem l'Amicale Internationale des Supporters n la JSK, azul i Yusef, azul i Muḥend si Marikan, azul irkelli i wid yettawin tarbaɛt n JSK deg wul-nsen, azul irkelli i Iqbayliyen s umata anda ma llan deg umaḍal. I tikkelt nniḍen, azul, tanemmirt i akken ma tellam, imi tqeblem tinebga n TQ5, daɣen, ad ilin akka sya ɣer da, ɣer kra iɛeggalen nniḍen, ur sen-d-tefka ara lweqt ad ilin tura, maca iṭṭef-iten ccɣel, ma yella kecmen-d, ad kecmen deg uskasi-agi. Ad zwireɣ, qbel ad d-fkeɣ awal i Racid Cerfi d aneggaru, netta yettmeslayen s yisem-is, ahat netta ad ixedmen imeqqen taḥawact taggara, la synthèse, ad bduɣ s wiyaḍ, ladɣa si Lmarikan, Masi Saidi, uma iniɣ, wi yufan, ad d-tiniḍ, Masi, kenwi, dinna di Lmarikan, amek, d acu i tḥulfam s ubeddel n tenmehla, neɣ la direction-ki yellan ɣef uqerru n JSK? Nekkni, a Dda Racid, am nekkni, am Iqbayliyen irkelli, nekkni s iɛeggalen n l'Amicale i yellan dagi di Marikan, nennejmaɛ, nefra-tt di ṛṛay belli ur nezmir ara nxemmeḍ la direction-agi yellan actuelle, axaṭer nekkni d lɛibad yettnadin ɣef teqbaylit, nettaf-d akk wigad ixeddmen taqbaylit. Dɣa iḍelli i nnejmaɛ akka i k-d-nniɣ, negzem-itt di ṛṛay, neḥbes les abonnements, nejjuli kullec, jusqu'à nouvel ordre, ad nwali irgazen nniḍen ad d-yuɣalen ar terbaɛt la JSK bac ad neqdec yid-sen, axaṭer wigad-agi ur d-wwin ara abrid n leslak bac ad nxemmem yid-sen. D ayagi kan i zemreɣ ad d-iniɣ tura. Tanemmirt, ad d-uɣaleɣ ɣur-k s yisteqsiyen nniḍen, a Masi, tura ad ruḥeɣ ɣer Muḥend Abbu. Muḥend Abbu, qbel ad s-fkeɣ ameslay i uselway n tegzemt-nwen, a wi yufan keččini ad d-tiniḍ d acu d iḥulfan-nwen di Kanada. Racid, seg wass amezwaru iruḥ-aɣ yiḍes, ixreb-aɣ yiḍes, rẓag wayagi i d-yeḍran akka. Nḥulfa-yas, nḥulfa-yas, nḥulfa-yas mliḥ. D ayen i ɣ-iḥuzan, d ayen i ɣ-neqbel, ha? Mačči d ayen ara yeqbel bnadem kan akkagi. Nḥulfa d ayen i d aɣ-yettwakksen, d kra si lkor, s kra i aɣ-yettwakksen. Mačči d ayen i isehlen, mačči d ayen fessusen kan ad t-neqbel akkagi. Ata, Racid. Tanemmirt a Muḥend. Yusef, keččini, d acu d iḥulfan-inek i yellan deg ɣef uqerru neɣ aselway n tegzemt-agi n Kanada, n l'Amicale Internationale des Supporters de la JSK? Tanemmirt a Racid. Acu ak-d-iniɣ, nḥulfa-yas, wellah ar tura, ayen i yeḍran d JSK iḍuṛ-aɣ mliḥ. Nḥulfa-yas mliḥ, ur neqbil ara, ur nezmir ara ad t-neqbel wanect-agi. Tura atan nexdem ass-nni n lḥedd iɛeddan un rassemblement deg lpark, deg Montréal, deg yiwen n lpark, ljemɛa d lɣaci. Nenna-d belli nekni mazal on soutient l'équipe, la direction n Crif Mellal, la direction JSK i ssuffɣen. On est contre la direction-agi deg win akka ass-agi sersen-tt-id bac ad zzenzen JSK, bac ad xedmen. Akka qqaren nekni ad nerr JSK, ad timɣur JSK, s yergazen, ad nawi les joueurs imeqqranen. Mais nekni ur nettu ara belli nnan-d daɣen nebɣa ad nenɣ JSK, ad temmet s yergazen imeqqranen, nekni nenna-d ur tettmettat ara JSK. Donc, aql-aɣ deffir JSK, ad nsoutenir JSK, ad nsoutenir l'équipe n Mellal akked Mellal. Voilà. Tanemmirt-ik a Yusef. Ad uɣaleɣ tura Racid Cerfi, a wi yufan d Racid, keččini, yettmeslay s yisem n l'Amicale Internationale Supporters de la JSK, di Paris, daɣen aṭas i mu iɣaḍ lḥal, hat tesɛam, tesɛiḍ acu ad d-tiniḍ akk ɣef annect-agi? Tanemmirt a Racid, tanemmirt i imeddukal-nneɣ i d-ifkan quelques précisions f ubaxix-agi yeḍran deg JSK. Ur ilaq ara kan ad nettu a Racid, belli neffeɣ-d deg yiwen n lǧerḥ iqerriḥen mliḥ, mliḥ, les incendies en Kabylie. Les incendies, yeɛni, jerḥen wulawen. Il y a un deuil de toute une région, 215 morts, les pertes humaines, les pertes matérielles, d ayen ur iqebbel leɛqel. Cwiṭ kan akka, yiwen ccher kan, uɣalen-d daɣen ɣef JSK. D acu ara nefhem deg wannect-a? JSK, anida l'Amicale telḥa yid-s dans le moment très difficile avec TQ5, avec les fondateurs de l'Amicale, anida nelḥa yid-s, amecwar n la Coupe d'Afrique, anida l'Amicale tɛawen, terra-d lferḥ i tmurt taqbaylit, i yilmeẓyen-nneɣ, yekker-d cwiya l'espoir, il y avait une lancée, il y avait quelque chose i d-yennulfan, i yesferḥen tamurt taqbaylit. Ha-t-an, en 24 heures, la justice n téléphone, kulci yefra, kulci teddez, tebrez, win d-ikumya lɛesker, win d-ikumya labiri, win d-ikumya nunat, d acu d akka? D acu d akka? Nekni nembek, neqber deg wayen i yeḍran akka yid-neɣ. I nekni, en tant qu'Amicale, en tant que fondateur de l'Amicale, nekni i inuḍḥen f belli ad nesdakkel imferǧen en tant que supporter d'abord dans un premier temps, d ayen ur iqebbel leɛqel. D ayen ur iqebbel leɛqel. Ur nxeddeɛ ara les supporters-nneɣ. Ad nelḥu d ubrid n tidet. Nenna-d d abrid n teqbaylit. JSK d abrid n teqbaylit. JSK d amayu ayini, d tifinaɣ ayini i yellan akka, i yersen, ikcem deg umezruy, ikcem deg l'histoire, anida les maillots n JSK ttwaketben s tifinaɣ. C'est une grande, grande. Tura, ayen i d-iḍran akk i takni, atan ittruḥ, isax. Neɛlem anida i tleḥḥu. Donc, aql-aɣ, yeɛni, ur nufi ara d acu ara d-nini, mais aql-aɣ nekni toujours JSK, ad teqqim JSK deg wulawen-nneɣ, ur nettaǧǧa ara, ur nettaǧǧa ara w' ara yessumsen le club-agi-nneɣ n tmurt taqbaylit. Axaṭer le club n Sṭif, n Sṭif kan, le club n Wehran d Wehran kan, et le club n JSK, c'est la Kabylie. Et point barre. Donc, ad nuɣal ar usefhem nniḍen, neɣ Racid, ma tebɣiḍ, pour approfondir un petit peu d acu i d tamuɣli-nneɣ, nekni s yimferǧen n JSK, d acu i nessaram, d acu ara nexdem, d acu nezmer ad nexdem d yimdukal-nneɣ n Kanada, d yimdukal-nneɣ n Marikan, ma llan kra n isteqsiyen nniḍen, aql-aɣ da ad d-nini. Tanemmirt a Racid Cerfi, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen daɣen i wiyaḍ ad d-ihedṛen. Uqbel ad s-kem s tayi Muḥend Medkur, ad d-uɣaleɣ tura ad ruḥeɣ ɣer Nabil, Nabil Mukrawi, netta d aɛeggal n tgezmi n Kanada. Hat ad tedduḍ d yiwen n lxiḍ akked Racid Cerfi, Nabil, neɣ akka? Acu d-yenna? Oui. Lḥaṣun, azul fell-awen. Acu ad d-iniɣ? Bon, ayen i d-yenna Racid, yenna-d kullec. Bon, malheureusement, akken i d-yenna akka Racid, ayen i xedmen akk-it deg tudrin n taddart, ayen i xedmen akk-it, les incidents akk-it, c'est fait exprès. Bon, ils veulent, maintenant, ils veulent trouver une solution pour eux avec la JSK. Il y a un conflit. Déjà, ils veulent séparer les supporters. C'est ça, ils veulent déjà séparer les supporters. Bac ad yili un conflit gar-aneɣ. Donc, lḥukuma tamesbaṭlit, elle essaie toujours, toujours, toujours de faire des problèmes en Kabylie. Parce que tesker ara deg Cclef neɣ deg Wehran neɣ, kunwi s Leqbayel kan i yesɛan ssetta d wulawen-nneɣ. J'espère que, bon, on est derrière l'ancienne équipe i yellan avec Cherif Mellal. Inch'Allah, avec le temps, parce que juste une petite parenthèse, bac ad d-tawiḍ la grosse, bac ad d-tawiḍ la grosse en 12 heures, c'est de l'impossible. La grosse, ad tt-id-tawiḍ 12 mois après. Nutni, 12 sswayeɛ wwin-d la grosse. Donc, kulci mini, kulci inat. Bon, ssarameɣ, bon, ssarameɣ ur yettili ara, c'est-à-dire, akken i s-yenna win, ccwal gar Leqbayel, ad ddun akk d lḥeqq. Ncallah Rebbi ad d-ibeyyen lḥeqq-nni d ayen i yellan. Voilà. Tanemmirt-ik a Nabil. Ttmata kan wid i d-yettwalin tikkelt-a, ur ttinin ara ɣef awal-agi la grosse, mazal ad tt-id-naɣ ɣer teqbaylit, tin yellan meqqret, la décision yellan meqqret i d-yettasen si teɣdemt d akken, surtout ma tili ayen qqaren s tṛumit, la procédure d'urgence. Akka tagi urǧin tella deg umezruy n Lezzayer, 12 n sswayeɛ teffeɣ-d tmeqqrant-agi, la grosse-agi, ami di s-nnan, ilaq dans les plus brefs délais ad iṭaxxer Crif Mellal, i wakken ad nmuqel tamuɣli n JSK akken nniḍen, a wi yufan Muḥend Medkur ad d-ikonfirmi neɣ ad d-yini ma d tidet neɣ ala, d acu n ssebba l'accélération-agi, la décision rapide i d-yellan di la justice n Lezzayer, a Muḥend. Azul akk fell-awen, a kunwi yellan dinna. Azul wid i d-yettwalin akka, i d-yettwalin deg-neɣ akka tura. Ilaq ad d-mmeslayeɣ kan ɣef la direction-agi, ɣef Mellal. Acu ɣ-yewwin nxeddem di l'Amicale-agi? Tikkelt tamezwarut asmi d-yusa Mellal, yecfa ur nekkni, ur t-nessin ara, nekkni medden ur neẓri ara, neqqim kan nettwali. Et puis yuɣal syin akin, lweqt yefka-yas ayen at, yefka-yas lḥeqq. Nettwali les résultats llan. Yuɣal-d uyennat-nni, ḥemmlen akk Leqbayel, yuɣal-d nnif ar terbaɛt-agi-nneɣ. Yella-d yiwen wawal akkenni, heddren-t-id kra n yimḍebbren terbaɛt-agi n JSK zik, qqaren akk ulac irgazen deg tmurt n Leqbayel, ad iruḥen ad ṭṭfen nat JSK. Ur neẓri ara, yiwen d nekk, d yiwen gar wigi akk supporters, qqareɣ-as acuɣer deg tmurt n Leqbayel, wigi yesɛan akk tadrimt tameqqrant, ugin ad d-aẓen ar terbaɛt-agi n JSK. Ur ẓriɣ ara d acu kun yeẓra. Yerni asmi d-yusa Mellal, yuɣal ibeggen-d, tbeggen-d tidet. Ma d grâce à Mellal ass-agi, isupporter akk tmurt n Leqbayel, ẓran akk ayen at, ẓran akk d acu iḍerrun akk daxel. Tamsalt-agi n CSA majoritaire éternel, d imdanen ruḥen s wulac, uɣalen majoritaire éternel daxel la JSK. Zeɛma d amerṣu n wakal, s wacu uɣalen majoritaire éternel. D ayen ur iqebbel leɛqel. Et puis akal-agi, 67 milliards. Ur ẓriɣ ara. Akal di Tizi Wezzu, la valeur-ines d tin n Hollywood neɣ Venise. 67 milliards i 3 hectares 600. D leɛǧeb. Donc, mi zik ur neẓri ara lecɣal-agi, ur neẓri ara, nettabaɛ, asmi d-yewweḍ Mellal, yefka-d akk, yekcef-d akk ccɣel-agi. Ma yili ccɣel am wagi, amek tebɣiḍ imḍebber, win yesɛan tadrimt, ad d-yaẓ ar JSK, d lekdeb. Ad d-iḥsu aṭas seg idrimen, ad t-iḥkem win yesɛan ulac, win ur nesɛi ara maḍi. D leɛǧeb. Donc, voilà, donc ass-agi zemreɣ ad d-iniɣ Mellal yefka iman-is d asfel i wakken ad d-teḍher tidet. Yefka, yeqbel s tebɣest-is, s lkuraj. Yeqbel, iqubel tagnit-nni n ddiq, tagnit-nni weɛren, i wakken-nni ad yeɛreḍ ad yexdem kra. Syin akkin, imi yelḥa cwiya umecwar, iban-d yexdem les résultats, iban-d teddun ccɣel akken ilaq. Llan wid i yellan bɣan ad sseɣlin, par jalousie, neɣ ẓer, je sais pas acuɣer, iqelleq-iten ayen tagi, tqelleq-iten la bonne santé n leklab-agi-nneɣ. Ilaq ad sseɣlin. Syin akkin Mellal, yejbed-d akk ayen. Imi ruḥen akken ayen at, voilà, mi teddun akken la justice rekli, yettak-d akk ayen at, lexbar ɣef wayen akk yettmaḍan dinna, yenna-d acu n ssebba i ten-yeǧǧan uɣalen akka dinna-ten. Uɣalen sɛan pouvoir am wagi. Donc nwala irkelli, nekk d yiwen n yimferǧen, nekk i ttwaliɣ tella l'injustice daɣ tameqqrant. Amek argaz-agi yettusmi iruḥ-d, yekkes-d tarbaɛt-agi deg tegnit n ddiq, ass-agi bɣan ad t-ḥeqren. Tagi d taḥeqranit, neɣ ad s-qqaren kra temnaḍin nniḍen deg tmurt Leqbayel, tamuḥeqranit. Ma d agla Mellal xedmen-as akka, ula d wayeḍ ad as-xedmen akkagi. Win yebɣun yas-d. Tura ma akka yellan lumuṛ, ur d-ttasen ara wid yesɛan tadrimt, i JSK ad teqqim kan akken tella, ad teqqim akka i lebda d tamuḍint. Donc, ur tettuɣal ara JSK-nni tameqqrant. Nekkni asmi llan igmaḍ-nni yelhan, nefṛeḥ. Mi yella-d wugur, la pandémie-nni, nenna-yas pourquoi pas, nwala deg les réseaux sociaux, lɣaci bɣan ad ɛawnen tarbaɛt-agi-nneɣ, nnan-ak ad nefk ayen at, ad tt-nɛawen s tedrimt. Nekk d yiwen gar-asen, iɛǧeb-iyi lḥal, iɛǧeb-iyi ssuq-agi, ula nekk tikkelt tamezwarut fkiɣ ciṭ n lmektub, et puis syin akkin iḍher-d ilaq ad tili dagi ɣur-neɣ deg Lkanada, diɣ akken xedmen watmaten di Marikan, axaṭer llan kra n yimdanen, akken ad isahel fell-aneɣ ccɣel, les dons-agi-nsen, lweɛda-agi-nsen, nnan-ak ilaq, voilà, ilaq-aɣ dagi mkul tamnaḍt di ddunit, yelha ma llan akka yimferǧen, tettishil lḥala. Donc, nella gar widak i d-ixedmen ccɣel-agi, ukan sishel imferǧen, les dons-agi-nsen, neɣ JSK ma d agla tesɛa ccɣel dagi di Montréal, di Canada, ɣef yiwwas ad d-tas. D'ailleurs, ar wayen i newweḍ, neɛreḍ, nelḥa i wakken ad d-nawi stage i la JSK, newwi-d ayen, newwi-d awal sɣur le club-agi Montréal. Le rêve akk n yimferǧen JSK dagi di Canada, neɣ di Montréal, neɣ même Marikan, lukan ad d-tili temlilit gar FC Montréal, win umi qqaren zik l'Impact, akked JSK dagi di Montréal, ad d-ruḥen si Marikan, ad d-ruḥen mkul tamurt si Kanada. Donc, mačči kan nejmeɛ-d idrimen, newwi-d stage-agi-nneɣ, ilaq ad ẓren medden belli Leqbayel-nneɣ, Allah ibarek, nesɛa, tekkan mkul, amek ad iniɣ, mkul domaine. Dɣa domaine-agi sportif, yella deg yiwen n gma-tneɣ, isem-is Malik, netta i ɣ-d-yewwin anat-agi, yewwi-yaɣ-d awal sɣur FC Montréal. Donc, lukan ass-agi tella, yella ttawil, tella tedrimt, mazal Mellal, tili nezmer nexdem stage-nni dagi, di Montréal. Et dommage, ur d-yelli ara wayagi, asḥissef ɣef wayagi. Ça aurait fait quelque chose, yeɛni, leɛmer i d-yelli d unat deg umezruy n terbaɛt-agi n JSK. Leɛmer d lɛib deg l'Amérique du Nord. Tili d lḥaǧa ttarǧun-tt akk medden. Ilaq ad nebɣu ad nessiweḍ anat i mayt n JSK dagi, mayt n imelḥanen, nekk ur k-ɛeǧben i lɣaci. Bɣan-ten-id awal dagi, ilaq ad din akk i teddu lumuṛ, ad din i teddu leqdic. Ma atan dayen, tettwalim d acu i iḍerrun. Amernu fi yeɛni ad ikemmel Mellal. Akken qqaren, l'équipe qui gagne, on la change pas. Mellal akked terbaɛt-agi, Ɛibud, Ɛziz Xiyal, akken ma llan. I lukan kemmlen, yeɛni, xedmen de bons résultats, gmuḍ yelhan, akka deg ddunit ma tili une équipe yelhan, ttaǧǧan-tt ad texdem. Nekkni atan d ayen i yeḍran, sseɣlin, ttadduɣ anwa d akken zik-nni, tura, rebɛa-agi d-yuɣalen tura, nekkini yiwen d nekk, ur krayeɣ ara Yarichène, nekk ur ssineɣ ara, d'ailleurs ur ssineɣ ula d Mellal. Nekkni l'Amicale Canada, leɛmer akk nehder d Mellal-agi. I ɣ-yewwin leqdic-agi, d lefɛayel, d ayen ixeddem f le terrain. Donc, Mellal ur t-nessin ara, d lweqt i s-yefkan lḥeqq, yefka-yas anat, yefka-yas lhiba, yefka-yas leqder. Ma d Yarichène-agi, nekk ur t-ssineɣ ara personnellement, mais nekk ur ttkaleɣ ad t-id-sken, axaṭer netta, la direction Gazlaf-agi, win aten turkuli, llan ayagi iɛeddan ar deffir. Donc, akken qqaren, amek ad txedmeḍ ajdid s uqdim? Ur k-umineɣ ara s tagi. Donc, i iwala Rebbi, yeɛni, JSK akka s terbaɛt-agi, ur tleḥḥ ara lwa. I iwala Rebbi ad d-uɣalen wuguren akk sɛa ar deffir. C'est dommage. Voilà. Tanemmirt a Muḥend, yelha wayen akka d-tenniḍ, acku d tidet, l'Amicale mi d-tlul ur tedda ara d wergaz isem-is Mellal, tedda d tmuɣli, tedda avec une vision, xaṭer mtawan wulawen, mlalen, lebɣi-nneɣ, la vision n Mellal, d tigad-nni i yemlalen, u tella tmuɣli-nneɣ ɣer lebɛid, s l'Amicale, ama d tin n Marikan, ama d tin n Fransa, ama d tin n Kanada, d akken akka i t-id-tenniḍ, di Lkanada, nella nettheggi, lukan ur beddlen ara lecɣal, i wakken ad d-nawi tarbaɛt n JSK, ad texdem match amical dagi di Montréal, l'Impact de Montréal, u tenniḍ-t-id, ameddakel-nneɣ Malik Ferguson ad t-id-nesɛeddi, d win yesɛan tuqqna aṭas ɣer l'Impact de Montréal, d aqbayli. Ur d-yelli ara wacaki, nesḥassef aṭas, aṭas, ɛni tamuɣli n l'Amicale ar zdat, ɛni kif kif ad texdem stage di Marikan, di Paris, maca acaki yakk wis, ahat ur iruḥ ara, ma yella tuɣal-d tenmehla n Mellal, nekkini d ayen umneɣ, parce que ayen yebnan ɣef ṣṣeḥ ad idum, mačči ayen ur bnan ara ṣṣeḥ ur yettdumu ara. Mazal stand-by, d acu akka i yeǧǧan dɣa tagzemt n Marikan, l'USA, tefra-tt di ṛṛay, d akken les abonnements sɛan, ldin-d yiwen akken le site internet JSK Fans, ḥebsen-t akken i qqaren s tefransist jusqu'à nouvel ordre, d acu akka ara ɣ-d-yini Massi Saidi. D ṣṣeḥ yella wannect-a, a Massi? D ṣṣeḥ, Dda Racid, yella waya, donc, le site www.jskfans.com, c'est officiel, nebloki-t jusqu'à nouvel ordre. Wagi negzem-itt di ṛṛay, iḍelli i nejmeɛ gar yiɛeggalen n Marikan akk-nni, d'ailleurs, atan nger-d tiɣri, ass n lḥedd-agi ad yili unejmaɛ gar yiɛeggalen, la section n Marikan akked les abonnés-nneɣ irkelli, bac ad sen-d-nessefhem ɣef acu i neḥbes le site-agi tura. Daɣenni, ccɣel, yella ccɣel nniḍen, mačči kan ad neḥbes le site-agi kan d ayen, axeddim nniḍen ad iqqim. Mazal axeddim ad ikemmel. Mais nekkni, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ciṭaḥ a Dda Racid ar deffir, ma la tefkiḍ-iyi cwiṭ n lweqt. Ruḥ a Massi, ruḥ, tesɛiḍ lweqt, ruḥ kan. Xaṭer nekkni, ur negzim ara kan le site-agi, ur t-neḥbis ara kan akkagi, xaṭer nwala les événements yeḍran di tmurt n Leqbayel. Qbel times-agi, am akken twalam, illa uvirus-nni n coronavirus. Aṭas n Yeqbayliyen i yemmuten, mbeɛd sin akkin, Leqbayel akk dduklen am yiwen wergaz, xemmen, fkan-d akk tadrimt, nceggeɛ akk ayen umi nezmer. Mbeɛd adabu-agi, adabu iwala belli Leqbayel zemren iman-nsen, sin akkin, wwḍen xelqen-aneɣ-d times. Times mmuten 215 n yemdanen. Akken ɣas akken i Leqbayel zemren iman-nsen, tura xelqen-aneɣ-d aṭṭan wis tlata, la JSK. Bɣan ad rẓen tarbaɛt la JSK. D wagi kan i d ddwa i d-ufan i tmurt n Leqbayel bac ad rẓen la JSK, ad ferqen imferǧen. Ɣas akkagi, ɣas akkagi, xemmen-d ccɣel-agi, ad s-nini nekkni, jamais nerreẓ, jamais neɣli. Toujours nekkni s Leqbayel ad nbedd am ass-a am uzekka. Ça fait, neɣ akka i k-d-nniɣ, pour le moment le site ad ibloki kan temporairement. Ama nufa-d irgazen ay ixedmen i teqbaylit, ad d-yerr les valeurs akk i nebɣa i tmurt n Leqbayel. Mais pour le moment, akked wigi-agi, la direction-agi d-yusan ass-agi, ur nezmir ad nexdem yid-sen. Ur necrik wacemma akked wigi-agi. Ur nesɛi ara kulli, ur nesɛi acemma, les objectifs ensemble. Ur nesɛi ara kul ḥaǧa icerken akked wigi-agi. Donc, nekkni wigi-agi, la section américaine, nekkni negzem-itt di ṛṛay. La direction-agi n tura, ur nezmir akk ad nexdem yid-s. D agi zemɛet. Tanemmirt, tanihi, Mass Yari Sahmed, t-id-ɛawdeɣ ɣef tikkelt niḍen. JSK Fans, abonnement. Xedmen yiwen n ccɣel igerrzen aṭas, aṭas, de façon, c'est un site automatisé, yeshel mliḥ, mliḥ ad tkecmeḍ, ad txedmeḍ. Jemɛen-d iṣurdiyen, maca, wakken acu d-yeḍran, nesḥassef aṭas, aṭas, ad yettwaḥbas, ayama d ayen asma d-banen lecɣal. D acu akka ay yeǧǧan ad seqsiɣ Muḥend. Muḥend Abud, uɣaleɣ ɣur-k. Donc, twalaḍ, Muḥend, aṭas les actions i d-yellan, ama di Fransa, ama daki, ama di Marikan, mi ttḥebsen JSK Fans, kan d-isbeggnen d akken Leqbayel, ils n'ont pas admis tiyita, ɣas di tmurt, wa di tmurt bɣan ad d-hedren, bɣan ad d-bazqen. Maca, adabu azzayri yeskecmen lxuf deg wulawen, akka i t-id-yenna Racid Cerfi, si temsalt ɣer tayeḍ, c'est fait exprès, bac akken ad d-slalen taggagit, tugdi deg wulawen, u akkenni rien ne bouge. Ahat waki d iswi. Mačči kan yiwet temsalt daxel tayeḍ, akka t-id-yenna Massi, c'est leɣwabi, c'est le Covid, leɣwabi, les arrestations massives, terna JSK, annect-agi yakk isem-is yiwet lḥaǧa kan, ad d-slalen lxuf di tmetti taqbaylit. Illa waki a Muḥend? C'est que, ur k-terbaɛ tagini, di tazwara, ur ilaq ara nagad awal, ur ilaq ara nagad imeslayen, ar lexsara i d-usan. Ad d-iniɣ ayɣer. Neqqar s teqbaylit, imɣi n ṣṣaba meɛqul, si mbeɛid i d-ismuqul. Wigi la conférence de presse i xedmen waqila ass n yiḍelli, bdan a la ttheggin les supporters n la JSK i lexsara. Nesla imeslayen i d-nnan, d akkenni ilaq ad nefhem belli igmuḍen ara d-tawi terbaɛt n la JSK, sya ar zdat, d igmuḍen ur nelha ara, d igmuḍen ur ngerrez ara. Nekki, Racid, ma tessurfeḍ-iyi, d asiwel ara sen-xedmeɣ i watmaten-agi-nneɣ. Atmaten-agi i d-yusan, kksen-aɣ la JSK, kksen-aɣ-tt, kksen-aɣ-tt mačči kan s ddreɛ, kksen-aɣ-tt bessif. Bessif, awal yesɛan lmeɛna encore beaucoup plus grave. Bɣiɣ ad s-iniɣ i watmaten-agi-nneɣ, amezruy, amezruy ay atmaten, a la wen-d-yettmeslay. Amezruy, a la wen-d-ihedder. Alors, bɣiɣ ad s-iniɣ i watmaten-agi-nneɣ, amezruy, a la wen-d-yettmeslay. Aẓekka n Butefliqa mazal ur yersid ara wakal fell-as. Aql-aɣ a la nettɛici di tallit-agi deg wayeg i nella, kra n wussan-agi kan yellan ar deffir. Yiwen umedya, amedya d agraɣlan. C'est un événement de grandeur internationale. Ad wen-d-iniɣ ay atmaten, meyyzet ciṭṭuḥ. Ur ilaq ara ad ken-tesderɣel umkan-agi, lǧehd-agi tesɛam ass-a. Walit kan, je vous invite à méditer, à méditer profondément l'exemple de Bouteflika. Asmi i yuɣal d aselway n tmurt n Lezzayer, ma tecfam, yenna-d dakken nekkini, je n'accepterai jamais d'être un tiers de, un trois quarts de président. C'est le terme qu'il avait utilisé. Effectivement, ur yelli ara un trois quarts de président. Yella d aselway ikmel. Il avait tous les pouvoirs entre ses mains. Rebbi Dzayer yekkes-it. Yessaweḍ yekkes win umi qqaren Rebbi Dzayer, d netta i yeṭṭfen kullec. Ihi ay atmaten, ur ilaq ara ad ken-yesderɣel le pouvoir. Asteqsi-inu d acu-t? Walit kan lukan Butefliqa i yellan s wannect-agi n wallalen n lǧehd deg ufus-is, lukan asmi i d-ffɣen yiɣerfan izzayriyen s abrid di Tubeṛ 2019, hein, 2019, lukan d-itbeɛ abrid n ṣṣwab, abrid n lḥeqq, abrid n leɛqel, n ṣṣwab, d leɛqel d lmeɛqul. Au bout du quatrième mandat, netta yuḍen, netta d amɣar, ad d-yawi xerṣum, ad d-yawi, ad isemḥ si uɣref. Asmi as-yenna uɣref, yenna-yas, ur k-nebɣi ara. Ffeɣ, dayen, ur k-nebɣi ara. Ad yeddem yiwen, un représentant si yal tiɣmert n tmurt. Ad sen-d-yefk xerṣum ahat nneṣ n wayen i d-ssuturen, 50, 60, 70% n wayen i d-ssuturen. Tili ass-agi argaz-agi ad iruḥ s amkan-is, s leqder, s yiseɣ, di lɛezz d lḥerma, ad t-ttrun medden. Mais twalam-t yakk amek iruḥ s amkan-is. Ihi ay atmaten, ur ifut ara lḥal ma yella ass-agi tendekwalem-d, tuɣalem-d ar ṣṣwab. Iqbayliyen ass-agi ur ken-bɣin ara. Iqbayliyen ass-agi mlan-awen-t-id di yal tiɣemmar n ddunit. Iqbayliyen irkelli ass-agi thelkem-ten. Ulac lɛib deg-s, ur nezmir ara ad neɛǧeb yakk i medden. Ma twexxrem, d iseɣ i terram i yiman-nwen, d iseɣ i tefkam i teqbaylit, d leqder i txedmem i watmaten-nwen. Ihi ay atmaten, ma d agla ass-agi twexxrem ar zdat, d ayen yelhan i txedmem, d ayen igerrzen i txedmem ama i yiman-nwen, ama i tmurt-nwen. Ihi, s tin n Ṛebbi, s lehdiya n Ṛebbi, s wawal ẓiden, ay atmaten, di leɛnaya-nwen, di leɛnaya-twen, anfet i tzizwa ad uɣalent ar teɣrast. Anfet i tzizwa ad uɣalent ar teɣrast. Tanemmirt, atan Racid. Tanemmirt, tanemmirt a Muḥend. Ad ɛeddiɣ tura Yusef. Yusef Merzuq, keččini s tmuɣli-k, amek i tettwaliḍ, akken qqaren s tefransist, la suite, acu i d-itteddun? Uqbel la suite a Racid, ad uɣaleɣ cwiṭ ar deffir. Uɣal-d ar deffir, mbagak ruḥ ar zdat. Ad uɣaleɣ cwiṭ ar deffir, après ad ruḥeɣ ar zdat. Voilà. D acu ur fhimen ara warbaɛ-agi d-yusan akka, l'équipe-agi n Yarican? C'est que JSK-agi, c'est pas juste un club de sport, un club de football. Oui, certes, d ṣṣeḥ, c'est un club de football. D'ailleurs, c'est un club de football qu'on a toujours soutenu. Nedda yid-s seg zik, mačči d ass-a, on a toujours supporté avec passion, avec amour. Mais d acu i ilaq ad fehmen, belli que c'est un club, c'est un symbole identitaire. C'est un canal de revendication. Depuis des années, depuis des décennies, mačči ass-agi i d-nunfa. C'est pas juste un club de football. Ilaq ad fehmen. Nekkni, on est fidèle à la JSK, ilaq ad ẓren belli qu'on est fidèle, c'est pas pour les titres i d-tettawi, les championnats, neɣ les coupes i d-tettawi. C'est pas pour ça. Oui, d ṣṣeḥ, nefreḥ, nefreḥ akk imi d-tettawi les titres. Mais nekkni, on est derrière la JSK parce que c'est un porte-étendard, parce que c'est un canal, c'est une revendication. D'ailleurs, zik, asmi teḥres teswiɛt, tecfam akkit, ur nezmir ara ad nehder s la langue maternelle. Ad d-thedreḍ tamaziɣt neɣ taqbaylit deg ubrid ad k-jemɛen. Ur tezmireḍ ara ad d-tneṭqeḍ, ur tezmireḍ ad d-thedreḍ. Donc, anida i d-ihedder wegdud, anda on s'exprime où, deg le stade du 1er novembre, avec la JSK, nettruḥ ar din, nettɛeggiḍ, anwa wigi, d Imaziɣen, vive la JSK. C'est pas juste le football, c'est pas juste les titres. Donc, d ayagi i nebɣa ad s-nessiweḍ i warbaɛ i d-yusan akka ass-agi, wa qqaren-ak, nekkni c'est des actionnaires, nekkni on investit, ad d-nawi tant d'argent. On n'a pas besoin de votre argent, ni de votre investissement, ni de votre gestion. C'est pas ça qu'on veut. On veut la JSK, d taqbaylit, d tamaziɣt. C'est ce qu'on veut. C'est pas votre gestion. On veut pas de ça. Il y a quelque chose d'autre aussi, hein, c'est que ilaq ad nefhem belli qu'on soutient Chérif Mellal, neɣ on soutient la direction JSK, c'est pas parce que c'est des personnes qu'on a soutenues, non. Non, c'est pas ça. C'est pas juste ça. Parce que la ligne i d-wwin, le but, l'objectif i d-wwin, la revendication i d-wwin, elle joint l'identité n tmaziɣt. Donc, Crif Mellal, la direction-ines, wwin JSK, sselḥawen-tt deg ubrid-nni i tella zik, deg ubrid-nni n tmaziɣt, teqbaylit, tellit, tnaṣlit. D annect-agi i yeǧǧan nedda d Crif Mellal, nedda d terbaɛt n Crif Mellal. U mazal ad neddu, u mazal ad nsenned ɣur-sen, ad sen-nini aql-aɣ yid-wen. Donc, JSK zik terfed l'étendard n tmaziɣt. Malgré yuɛer lḥal. Tura nekkni ass-agi yewwi-d fell-aneɣ ad neddu yid-s, ad tt-nḥareb, ad tt-nessutni, parce que ass-agi teḥwaǧ-aɣ, parce que ass-agi atan fkan-tt i werbaɛ-agi i yenwan akka belli c'est juste, JSK, c'est juste un investissement, ad d-tawiḍ idrimen, ad tejjariḍ, ad d-tawiḍ l'entraîneur, ad d-tawiḍ les joueurs, et c'est bon, tu as fait de la JSK un club. C'est pas juste un club. Donc, d ayagi bɣiɣ ad sen-ssiwḍeɣ. Crif Mellal, Dda Lmulud Ɛibud, akked l'équipe yellan yid-sen. C'est la lignée i d-wwin, c'est la politique i d-wwin qui a fait des Kabyles, qui a fait de nous aujourd'hui, on les soutient, et on le crie, on le dit, qu'on est derrière vous, on vous lâche pas. D'ailleurs, j'invite Yarichène-agi i yuɣalen akka le président ass-agi, à dire, peut-être ad iwali les vidéos YouTube, la Coupe d'Algérie du 19 juin 77. Ilaq ad iwali, ilaq ad ifhem, ad iẓer le gouvernement ass-nni a reçu une leçon s Leqbayel. Je l'invite, ma yesla-d ass-agi, ad iruḥ ad ivizyuni la vidéo. Il va comprendre tout. 77. Donc, j'envoie un message fort. Soutenons la direction JSK, soutenons Mellal, soutenons ceux qui sont avec eux. Xedmen un excellent bilan sportif, xedmen un excellent bilan financier. U bla ma ttun tamaziɣt, taqbaylit, l'identité. Rran-d, xedmen, Crif Mellal, il a pris des décisions très difficiles qui ne sont pas faciles à prendre, qui n'étaient pas faciles à prendre. Mais yenna-t-id Muḥend zgelli, isebbel iman-is, isebbel la famille-ines, mi yerfed JSK, les moments qui étaient très, très difficiles, yerfed-itt, yewwi-tt, ass-agi nuɣal nhedder, tleɛɛeb la Coupe, la CAF, ad d-tawi la Coupe, tewwi-d la Coupe d'Algérie, tewwi-d la Coupe la Ligue, tleɛɛeb le championnat, nhedder ɣef ad truḥ ar Marikan ad texdem le stage, ad truḥ ar Canada, d acu i ɣ-yessawḍen akk annect-agi? C'est la gestion Crif Mellal akked wid i t-id-iḍewren. Ur nqebbel ara ass-agi. Ur nqebbel ara d une équipe am tagi ad teṭṭef JSK, ad tejjari. Ça, c'est certain. C'est mon message pour la direction i yellan akka. On refuse votre gestion, on refuse votre présence sur le club, la JSK. On soutient Chérif Mellal, on soutient la direction de Chérif Mellal. Et voilà. Tanemmirt a Yusef, ad ɛeddiɣ tura ɣer Racid Cafiɛ.